Twakusangesa. Lelu twenda zwela ya lungu ni maufunu. Okwila eye wala polo ndu musumbishi mba zungera. O kizwelu mulambi kikale pala diyala mba pala muhatu. Okwila eye wavindamena kima kya lungu ni mabaya, inyeki kima kya mbote kwixana mukwa kusongi mba musongi wa mabaya. Okwila wamukwivwa ndolo, anakulaleka exana mukwa musaki, kikale diyala mba muhatu. Okwila wene muwabela o ukexilu wetu wa kudilonga, xa o njimbu ye, ngenda kuitanga ni kuitambujila. Lelu twazwela ya lungu ni maufunu. Mu video ya keza-mu twenda zwela dingi ya lungu ni maufunu engi. Kate mu kizuwa kyengi kya kudilonga.